Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan, warga Pekapuran Raya Banjarmasin merasa kada diperhatikan lantaran kadada mendapat kejelasan dari pemerintah kota mengenai status kesehatan setelah menjalani karantina mandiri selawas 14 hari di rumah lantaran dianggap menjadi penderita positif virus corona. Warga Pekapuran Raya Banjarmasin merasa kada diperhatikan lantaran kadada mendapatkan kejelasan dari pemerintah kota setelah menjalani karantina mandiri selawas 14 hari di rumah lantaran dianggap menjadi penderita positif virus corona. Ris, warga Pekapuran Raya Banjarmasin, lawan Prima TV jelang tengah hari Selasa 2 Juni 2020 memadahakan, sesuai hasil swab tanggal 16 Mei di Rumah Sakit Sultan Suriansyah, dirinya lawan mama wan adingnya dinyatakan positif terpapar virus corona. Sehingga karantina mandiri pun dijalankan mereka bertiga selawas 2 pekan di rumah. Namun Ris merasa bingung lantaran setelah tuntung menjalani karantina mandiri, hingga wahini kada mendapat kejelasan status akhir nang disandang keluarganya. Bahkan pemerintah kota kadada melakukan pemeriksaan lanjutan atau swab ulang. Ketika ingin keluar wan merasakan menghirup udara segar di luar rumah, namun tetangga malah merasa takut wan meminta agar tetap berada di rumah. Ris pun menyesalkan sikap tetangga nang merasa takut, sementara status kesehatan keluarganya kada jelas. Ris meminta agar pemerintah kota melakukan uji swab lanjutan untuk memastikan status terakhir setelah menjalani masa karantina, supaya bisa hidup bebas wan mencari nafkah nang kaya urang lain. Tidak ada merasakan gejala apa pun yang kami rasakan selama kami berada di rumah. Masyarakat mengucilkan kami sejak mereka tahu abah saya meninggal karena virus corona dan kami dinyatakan terkena virus corona. Pemerintah kurang memperhatikan kami. Kami hanya diberi satu kali sembako dan obat satu kali. Saat kami meminta obat kepada pihak puskesmas, pihak puskesmas tidak memberikan. Sementara itu, Ketua Komisi 4 DPRD Banjarmasin, Matnur Ali, menyatakan, sesuai SOP kesehatan, jika seseorang dinyatakan positif wan diminta menjalani karantina mandiri di rumah, maka pemeriksaan lanjutan harus segera dilakukan. Bila statusnya masih positif, maka pemerintah kota harus segera melakukan penanganan medis secara maksimal. Nah, berarti kena melampaui 15 hari semestinya kewajiban pemerintah lalu di dalam hal ini kesehatan untuk melakukan swab ulang. Kan begitu? Karena dia harus dievaluasi. Dia mengatakan si A tadi kan positif, melampaui batas. Sisa pelampauannya itu karena akan keterlambatan hasil, itu dites ulang lagi. Apakah positif atau tidak masih? Positif kan itu seperti itu. Ini tanggung jawab pemerintah dalam hal ini dinas kesehatan gitu. Iya, itu segera, itu segera mungkin itu kalau memang begitu ya. Itu tanggung jawab karena kita yang, pemerintah yang mengkarantinakan ya, apa namanya, mengarantinakan berdasarkan rapid test ya. Nah, bahwa dia positif. Politisi Partai Golkar ini pun berjanji akan sesegeranya mendiskusikan permasalahan ini dengan pihak terkait. Matnur Ali berharap kejadian nang kaya ini kadada terjadi di kawasan lainnya di Kota Seribu Sungai ini.